Automatic yan. Picture. Sair, amo si Sair. Di, ni ngurung wan-wan ka na. Tapos ini rasa likod. Asa na so drone? Ini, ini video. Di situ sa itas. Di Sair. Di. Di man si Sair. Di si katong sa boat si Papa. You can see Sair. Kuya Sair, there, up there. Baba na. Go. Ito naman nagiwag sa kwa. Saan ka nakita? Tamsik. Si Evan kadto, si Evan. Si Evan! Go, Evan! Go, Evan! Go! Ito si Tita Elsa. Ito yung nasa drone. Hindi nakita ka ba si Oo. Ito si kadto. Pag kita, ay, baba kan kami sa drone. Pag ano, pag biniliwan sa drone. Hintay man sila kita nila. Pwede mo. Ayun na, ayun na. Tangla, ito na si Papa. Ala, si Papa. Ala, kusog. Grabe kusog si Papa. Hindi kadto. Nakablong pa si Tita Elvie. Anda. Baka si JR. Yeah, look, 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 Mommy. Ito na si Papa. Daddy! Si Papa. Ayun na. Ayun na. Ala, nag-uran na. Itulak na ni ikan. Si Sair kadto. Nangiwag na lugod i kadi. Di ka man. Wala dyan nag-aarali. Boy, di ka nagtagiti talaga. Sige to. Si kadto. Murag na Evan. Tita Elsa, di man, ano. Iginay ka, boy. Iginay ka, ah. Look, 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 look. Wala na, dia. Sabay na kamo. Pwede na, pwede na. Wala, pwede na. Uman. Wala na. Matang na ita. Kadi man lang. Ah, look. Si kadto. Di Sair. Yay! Woo! Look, man! Oh, yes, sir. Kitan mo, Jung, ni iwag. Di Sair. Tita El, ikaw pa na. Iritin ko sa gilid. Jung, ni iwag kadto, ah. Kulay blue. Iginay ka, ah. Di man ako nangagat. Ito si Papa mo, si Papa. Ako man magbaba. Ito, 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 ito. No, go. Look, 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 look. Ha? Look. Ano? Lifeguard ngayon. Natigrag, kusog tumbling. Nag-ano? Ulog. Ito na naman si Evan. Hi! Say hi to Mommy. Say hi to Mommy. Hello. Anak, say hi to Mommy. Hi. Go. Go. Hi, go. Sayang. Ay, ano ko siya? Miss Life, good for you. Ouchie, ouchie. Ano? Hindi mo naglaro. Go, Mommy, go. Go, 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 go. Go, go, go. Tayo ko, ay, kusi kay Mama. Go! Sinabot mo kami lahat. Say, Mommy, go, go, go. Go, Mommy. Go, go, go. Ala, si Papa. Ala, lambot. Si Evan. Ay, si Sair, si Evan. Kita si Papa nag-agi. Ini talaga, ini talaga. Ayan na. May ipas pa siya na, nangyari na yun. Nasay na? Ayan na, ito yung sa talon. May tagiti pa, boy. May tagiti. Uh-oh. Now look at them. Look. Nang babaw man sana, kitan mo, abot. Kitan mo nang babaw man sana. Amo na, video. Uy, na, ay, na. Go! One. Ay, look, look. One, two, three. Go. Itulak. Wow, yun na. Ang taba. Di naman siya. Wow! Wow! Boobs. Yeah! Yeah! More? More? More, gano more? Sabi mo siya, ipagpakita mo yan. More, more. More? More? Ayun na. Ano? Gapin natin. Yeah! Lobat na ba sang kadi? Woo! Evan! Wah! Panis. Si Tita Elsa! Itulak ka niyo pa ha? Ano? Ano? Daddy! Ayan na! Ayan na! Di man. Ako, tuturuan na. Naulog nga si Drang nga man iyan, o. Natumbalik so ano. More? More? Ayun na ba gan? Si Papa kadto. Itulak ni Papa nagsaka. Sabi niya, ah! Dapat nga ni. Wala na, boy. Di. Wala na. Yan na. Yan na. Uy, yan na, Mommy. One. Ayan na. Uy, yan na i kanta. Look, look, look. Mommy. Nag-sign of the cross. Dapat nga, ini. Yung na siya. Kakabado ko sa kita. Mommy. Oh my God! Three. Success! May na si Papa. Boobs. Ay, si Papa kadto, si Sair. Sair, na ako si Papa. Daddy, Daddy. Itulak. Ewan. One. Boobs. Nag-one. Daan na nato, ah. Down, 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 down. Go round and round. No. I love that. Sana all tataw maglangoy. Jet ski. Wala na ito, boy. Pulutan ko daw, Mama. Ini video ko. Ala, ala. Hindi kabag-kabag. Ah, look, look, look. Look. Look at that. Don't move that. Look, look at me. Kasi may isa na naman yun dyan. Nga. Kita mo siya sa Jackie, look. Ni ka man si Tita Elsa. Tita El. Abang na. Balik na siya. No, baby. Amo to si Tito Erwin. Siyempre, hindi ka bangka. May baralik dito. No, it's raining, raining, raining. Ayan na sila. Ah, look, there, go here. Go back, go back, go back. Aren.